Mari mari, pu wen. Kümengey fachantü, amuam inaltu lafken, yagel engu, llawfentuwe engu. Pocoyo kay, ¿chew amuleymi am? Fey püle amukelay inaltu lafken. Ah, kümerkey Pocoyo, kiñe pichi monkol. Kelüchosngelu ka trengkolürkey tati. Ayüniefiñ may. Chingküdürkey may. May, monkolngey kiñe chingküd reke. Küme dungu, Pocoyo. Lula kay ayüniey ñi awkantual pelota mu kuyüm mew. Pocoyo, fey püle ka amukelay che inaltu lafken mu. Uu, müna wecha kay ti. ¿Chew müley ti monkol? ¿Pefimi, Pocoyo? ¿Chuchi am chi? ¿Feypiafuymün Pocoyo chuchi am tati monkol? Ti chingküdkülelu. Kümey may, Pocoyo, ti chingküdkülelu. Fewla, fewla fey amuyaiñ inaltu lafken mu. Taiñ Patu wenüy küme rulpamekey kisu ñi femmeken mew. Küme dungu, Patu. ¿Chem? Uy, küpaley Lula. Müna wecha, Patu. Kümekünurkefuymi. Patu. Kom feychike monkol mew müley Pocoyo ñi monkol. ¿Kelluafuymi? Chingküdkülelu. Mupimi, Patu, itrofill ta chingküdkülerkeyngün. Welu Pocoyo, ¿kiñe rume adngepelay tami monkol chi? ¿Tukulpapelaymi chuchi adngey chi? ¡Kelüchos! Kelüchosngey. Oh, Lula ta petufi ti monkol. Müna wecha kay ti, Patu. Feley, awkantun ka mallkokantun. Kuñiwtunge. Fotr. Mari mari, Eli. Eli. Küdawngey tüfa. ¿Feypiafuymi Eli ñi chumngen tami monkol? Chingküdküley ka kelüchosngey. Tüfey no tati. ¿Ka chem pipeiñ ñi chumngen mew? Chingküdngey, kelüchosngey, ¿ka chem? ¿Tukulpapelaymün ñi tunten chi monkol? Ti doy pitilu. Müna pepiluwimi tati, fewla nietulu kay tami monkol, ¿amuafuiñ inaltu lafken mu? ¿Chumi kam ayekantupelan chi? Tati inaltu lafken akuiñ, afafan Pocoyo mew. Feley, dewi ta fachantü. Kiñe küme antüngey Pocoyo mu ka iñche mu kafey. Pewkayal, pu pichikeche. Pewkayal, pu pichikeche.